Tadi hio bo ga. Tiori one pisa. Tiba tingka wale tae. Coma rewang ya weta dewa. Lorong ke tiori. Ada bo. Ai hio ga jadi ya. Kayak di tiori tadi naho. Morin tanan tapan ata tor, kuasa gula mane Morin. Ai hitu langga patok kaeng sang tepa seta tana lino. Ngeri agak tema lewang tadi. Sehingga dupa usah pun balong kar hia. Manga ata titik. Pung ite ema main baru mese. Nggitu kole ase kae. Pa'ang olo ngaung musi lebe Poka. Nggitu kole ase kae. Nggitu kole ngasang wing agu dading. Nggitu kole anak rona. Kita bisa lanjut. Sekali hitu dite olo. Cama-cama ite pandapan baru ase kae. Poli hitu ga. Mari hitu main keluarga. Tae ngasang apa, sekit kelun hia. Kudu lepat des buing, lulung des loce. Cuku nungan. Pake gulerong. Mata pe'ang, mata tana data. Dopon hia ga. Mata pe'ang, mata tana data hitu. Aulang gu gulangkan. Wakar enden eman, nggitu kole asen. Nggitu kole ngasang ase kae pemelio. Oe. Nggitu kole ngasang wing agu dading. Hitu ketika apa? Ema apa? Permisi, ata mengguru bukannya. Ite te goga nggalu jangan te pake apa. Kudu lepas. Gate ya pun. Lalu ngetel dong di lalu soput lewa jang. Enden agu eman, nggitu kole asen, nggitu kole wetan. Nggitu kole asen. Nggitu keta dite. Tae ngo ga pangga ja pute nggalu jangan. Boto cuku nungan. Pake gue lorong kari ulon. Dopon hia hitu. Yo, lorong rang hitu. Lorong kan aku rang. Goa tua. Tapi hitu ema, apa ema apa. Permisi. Titis taung ga, kepok. Yo, manga kali hitu dami ngasang ema ata bonggolo pukang nia, cupun agu cupun gendang apa, gendang Supe Poka. Ai hio bo, lodok agu comong, one mai lonto dite leso ho'o. One pisa wulang ata polin, ngasang anak, ngasang toa, ngasang empo dami apa, Yoris. Tuju mata kemu lime. Bae lami ngasang ema, nggitu kole lawang keluarga. Ata ngo apa, ngo mbeot kali lau apa, lau Kalimantan. Kali toe ga, wale ngger ce'e, wale benta apa, benta le Mori. One mai hitun, du wa lutur hia, wa wa'i eta sa'i, bae agu pecing liha, manga kole ranga dami ngasang ema ata bonggolo pukang nia, ai hitu ita apa, mohas agu momang. One mai hitun kole adak apa, adak ceki telu. Kut tae cau koles apa, remang ta'a, bolo koles apa, nggo. Manga kole ranga dami. 40 wie, 40 leson kole. Tae ikut-ikut jejak de apa, de Mori Yesus, poli kole hitu. Ai hitu mi sake ata mbate agu serong dise apa, dise ame. One mai hitun kole lonto torok padir wa'i rentu sa'i dite, keluarga apa, keluarga besar. Kut pata tanggal, tura kole wulang, petok kole leson, tae kut apa, kelas agu paka di'an, kut tenten yang pesek, roja yang mongkon. Tanggal hitu, tanggal apa? Tanggal 11 wie, puncak hitu tanggal apa? Tanggal 12. One mai hitu, ho'o kali apa? Ho'o kali biarike tae kut apa manuk locen hia. Rawang dami, ngasang ema ata bonggolo pukang nia. Gendang Supe, cupun agu cupu. Eme lesa agu langu kin kole wakar, pu'ung one ende agu eman. Nggitu kole lawang wetan, nggitu lawang asen, nggitu kole kamping sanggen taung ite ata apa, ite keluarga besar, kut manga kin kole tae, mata one apa, one tana data. Kut manga kin kole ngasang tae, isung one irus, lu'u one mata. Ole, toe keta manga kole lorong lami, ema ata bonggolo pukang nian, cupun agu cupu. Ho'o keta gami, kut lebang lami ngger pe'ang, po'e lami ngger one. Lami di tae pangga pa'ang, nggalu ngaung, rantang boto cuku nunga agu laseng kole tae, mata nia apa, one tana data. Toe kole rawang kanang dami, ho'o rawang dami, lancung cirang dami, cirang niho rimang, cama rimang rana. Neka koe mangas kole tae isung one irus, lu'u one mata. Tiba kole manuk tong, tae kut loce diang hia, rantang iso sekon, rantang angkapan, diang hia tiba le kelas agu paka di'a, tenten yang pesek rojo yang mongkon, baen sale hia, baen ce'e dite. Terima kasih. Yo.